Jna'ojtik li jujun k'ak'al ep k'usitik ta x'ech'ilan ta jkuxlejaltik. Pero oy ba'intik mu'yuk ta jtatik ta na'el k'usitik xtun ku'untik ti k'u sjalil li' oyutik ta sba li banamile. Y oy toj jelajtik jnopbentik jujununtik k'u x'elan ta jsa'tik k'usi xtun ku'untik. Jna'ojtik k'usi xtun ku'untike, ve'eltik, me oy noj jch'utik, me oy jk'u' jpok'tik, tal ono'ox chka'ytik li k'u x'elan kuxulutik ta x'ech' jujun k'ak'al. Pero oy ba'intik ka'yoj y ep boch'o jech ta slo'ilta ta sventa ti oy xti'etel yo'nton yu'un jk'ulejetik o chopol cha'ay k'u yu'un me'on ivok' ta sba banamil y tsjak'be sba k'u yu'un ti ja' li' ivok'e, k'u yu'un ti ta abol sba k'u x'elan bu oy yu'un tale. Y ep k'usitik xu' ta jlo'iltatik, ta jkalelantik, en vez de que jnoptik k'u x'elan xu' ta jsa'tik el jk'ulejaltik, ti ja'uk jnoptik k'u x'elan xu' chij'abtej batele y jech jtatike li k'usitik oy yu'un li yantike. Ja' melel oy jayibuk jchi'iltaktik ti li' oyik ta sba banamil ti sk'ulejalike, la staik yu'un jk'ulej stot sme'ik y ak'batik komel. Pero ja' melel xtok ti oy jayibuk jchi'iltaktik ti ma'uk ta skoj ak'batik yu'un stot sme'ik li sk'ulejalike, la sna'ik yabtelanel batel li k'usi oy ta stojolike y la staik sk'ulejalik. Y ma'uk skotol gente ti tspas ta jk'ulej ta skoj chchon chopol vomoletik, ti ben ojtikinbil k'ucha'al li drogaetik, skotol k'usi chopol, skoj chmilvan, skoj ch-elk'aj, muk skotol kristiano toyem ta skoj tspasilan jech k'ucha'al li xkalan tal skotol li'e. Oy ep gente ti ta skoj ja' jech abtej, ja' jech spasilan noxtok ti toyem el xchi'uk ta ora ti chib xkuxlej spasoj el, xu' yan yabtel chak' ta ilel ta sat skotol li gente, pero ta mukul yan k'usi ta xchon batel k'u x'elan ta xtoy batel. Pero k'usi stun ti k'alal jech ta jnoptik, jech ta jpastike. Jun, yik'al chak'upin ti ep atak'in, oy k'usitik avu'un, pero ta snem k'ok mu xu' xak'upin skotol, jech k'ucha'al me ka'yojbetik sk'oplal li yantik muk'tikil narkoetik svinojik ti ja' chchonananik li k'usitik chopole. Mu'yuk tsk'upinik ta jech'el ta jun yo'ntonik, ta mukul snak'oj sbaik, jech bu ta smananik li k'usi tsk'an yo'ntonike, tstojik li k'usi tsk'an yo'ntonike. Pero ta nak'nak'bail, mu xu' yu'un lek jun yo'nton bu ta sk'upin li k'usi oy yu'une. Ja' yu'un ma'uk jun opción sventa xu' ta jnoptik jech anil chitoy, jech anil ta jta jk'ulejal. Me oy xu' xkaltik suerte yu'un li jun persona, xu' anil xtoy batel, xu'. Pero xu' unin jayibuk no'ox k'ak'al ta xa'ibe smuil li k'u yepal stak'ine, xu' bu ta mukul sta milel noxtok o sta makel ta be o xi tsakel ta chukel. Y ep xkojtikintik kristianoetik ti boch'o jech spasanoj y ti mu'yuk la sk'upinik li sk'ulejalik, batik ta chukel, yich'ik milel, yich'ik utsintabil yuts' yalalik skotol. Ja' yu'un ma'uk jun lekil nopbenal xu' xaval, bueno, ja' jech anil ta jta jk'ulejal, o yik'al xu' anil xata. Pero yan buelta chisut, ma'uk xu' jun opciontik te yan. Entonces ma'uk yu'un oy elk'ajemik un ti boch'otik xu' xtoyik batele. Ta skoj yan buelta ta xkalboxuk, la sna'ik yabtelanel li banamile, la sna'ik k'u x'elan chutik sventa tsta li sk'ulejalike. Ben ep boch'otik jech k'ucha'al jmuk'tikil jk'ulejetik, jkaxlanetik, gringoetik ti yan sba ta jmananbetik li k'usitik oy chchonanik ta orae. Ta ben me'on k'u x'elan ilikik, oy mu'yuk stak'inik k'u x'elan ilikike, oy vokol toj xchanunik, vokol kuch yu'unik li k'u x'elan xu' tsta li sk'ulejalike. Y ti ta ora ni ja'uk sta atael li k'u x'elan sk'ulejalike, o yik'al sta atael pero mu xa xlaj ta pikel yu'unik li k'u x'elan sk'ulejal x'ech'ik ta ora. Ti me oy ta avo'nton chak'an chak'ot jech chak k'ucha'al va'ie, yik'al jkotoltik oy ta ko'ntontik, al menos vu'une oy ta ko'nton, ma'uk van me mu jtatik jeche. Pero que lek oy jutuk jtak'intik, ma'uk slo'il ko'ntontik chlok' jujun k'ak'al, jujun semana, me ta jujun semana, jujun quincena o jujun u chkich'tik tojele, que ma'uk slo'il ko'ntontik li tak'ine. Pero tsk'an ta jel jnopbentik un. Oy chib li k'usi chkil ti mas te tsmakutik y ja' k'usi ta jk'an ta jlo'ilta jutuk ta ora li'e. Oy toj ech'em ta jch'untik, ta jmalatik ak'bel ta jk'obtik li k'usitik chtun ku'untike, ta chib xu' u jmalaojtik ta xtal, jun que tsk'an ja' chak'butik tal ajvalil. Ti jmalajmalatik yu'un tsk'an ja' chak' tal koltael li ajvalile. Jun ejemplo, li' ta yantik lumetik oy ta negocioetik ta xi xkilan ti chal: La alo'launkutik AMLO, ti ajvalil ku'untik ta orae. Laval ti chakoltaanan li k'ox negocioetike y mu'yuk jtaojkutik ni junuk koltael avu'un. Ma'uk ta jpoj li ajvalil boch'o ochem ta orae, oy bu ch'ayem, oy bu mu'yuk lek tspase. Jech ak'o yich' alel skotol boch'o, jech yo'nton boch'o. Pero k'usi ta jk'an ta xkale, ja' ti yu'un jmalaojtik ja' chak'butik tale. Y que ta jmalatik me kich'tik pojbel, mu jna', oy koltael chkich'tik to'ox ak'bel ta sventa antsetik ti ch-ak'bat stak'inik, me oy ti Procampo sbi. K'usiuk yantik koltaeletik ti chkich'tik ale, ja' jmalajmalaojtik. Y ta skoj un ti ta xkich'tik nopesel ta spasel, ta smalael skotol jech chak k'ucha'al le'e, mu'yuk ta jnoptik k'u x'elan xu' ta jsa' el jtuktik li jtak'intike. Muyuk ta jnoptik k'u x'elan xu' bu ta jt'un li jtak'in sventa chikuxi ta ok'om cha'eje. Ja' no'ox te xinop noxtok ta jpas k'op, xivulvun, xibik'tal vulvun ta stojol li ajvalile. Jech oy sparte ti tsk'an ta spas ta jtojolaltike. Pero me muyuk onox ta yo'nton spas li ajvalile, k'usiuk o xijvulvunutik, manchuk o jmakbetik sbe jchi'iltaktik. Manchuk o mu xa xijk'usiuk jpasilantik. Pero me muyuk o ta yo'nton skoltaotik li ajvalile, mu k'u xkutik, ja' no'ox ta jsa'ta jvokolatik. Y yik'al ep xa kilanojtik ti boch'otik ja' jech elan yo'nton spas k'op, ma'uk chkal mu xapasik. Boch'o jech yo'ntone, ak'o spas. Pero ke ma'ukuk te batemuk ko'ntontik ti yu'un ta jmalatik un ti tskoltaotik tal y chak'butik tal un ti k'usi chtun ku'untik ta jujun k'ak'ale. Jna' jsa' jtuktik y tsk'an ta jsa'tik jtuktik batel. Ja' un li jun punto ti ta jk'an ta chkak' ta a'yel ta sventa li' ti ma'ukuk jpat ko'ntontik ta stojol ajvalil. Me chak' tale, lek oy, jtsaktik, kich'tik, yu'un muyuk ta jtsaktik mientras oye. Pero jtunestik un ti bu sventa tsk'an chich' tunesele y mu xij-epal k'opoj kutik noxtok, komo ep gente ti tsnopilan ta sventa k'u x'elan xu' tstal li skoltaele. Pero mu xij-epal k'opoj un, ti ja' lek jnop, me ta jk'antike, jtsaktik, kich'tik y jtunestik ti bu ja' sventa ti k'usi ta xich' ak'el tale. Xchibal un, li k'usi bu jpatoj ko'ntontike. Muyuk bu ta jkontrain li bu'une, ni ja'uk chopol li chkil. Pero skotol jayib li jch'unolajeletike toj ech'em tsmala ti ja' ch-ak'bat tal ta sk'ob yu'un li Diose. Lek oy, jmalatik, jch'untik, jpastik, jkotoltik oy jderechotik ti ta jch'untik, chkich'tik ta muk' li Dios. K'u'uk x'elan ti oy ta ko'ntontik jujunutike, porke yalel toyol k'usi ta jch'untik, ta jnoptik ta stojol li Dios. Li boch'o la spas li binajel banamil. Jelel k'u x'elan jnopbentik, oy boch'o mu xch'un noxtok ti ta sventa ti oy Dios. Jelajtik li jnopbentike. Pero más li boch'o xch'unoj oy Dios y ti chich' ta muk' Diose. Ma'uk skotol, oy kilanoj ep jch'unolajeletik noxtok ti xch'unik, ta spat yo'ntonik ta stojol Dios. Pero ch-abtejik y tsa' el stak'inik y tsa' sk'ulejalik batel. Pero ep boch'o ti ja' no'ox tsmala, komo ke tsmuts' sat yilel y tsmala ch-ak'bat tal, ta xyal tal ta binajel ti sk'ulejal, ti k'usi chtun yu'un sventa ta sve' ta ok'om cha'eje. Yan o sk'oplal ti k'alal yu'un chtal tsots vokolal y muyuk k'usi oy ku'untik, pero chat'un y chamala y chach'un noxtok ti chak'bote. Pero yan sk'oplal ti muyuk jech'luk chat'un, muyuk jech'luk chasa' avabtel, muyuk jech'luk k'usi chanop bu chata el atak'in ok'om cha'ej. Pero apatoj avo'nton o ti ja' Dios ta xak'bot tale. Yan sk'oplal un ti jech chak k'u cha'al le'e, jech k'u cha'al laj kal ono'ox ta slikeb ta sba jvideo, ta jlo'iltatik ta skotol jutuk ti k'usi chtun ku'untik li' ta jkuxlejaltike. Skotol k'usi chkal bu'une ja' k'u x'elan kiloj tal ta jkuxlejal y k'u x'elan xu' jlekomtastik batel jutuk li jnopbenaltike. Ma'uk yu'un ta jkontrain política, ma'uk yu'un ta jkontrain sk'op Dios. Pero tsots sk'oplal me ta jk'antik ti oyutik ta jun tsope, lek oy, pero tsk'an jna'tik svok'el y tsk'an jna'tik sk'elel noxtok bu k'alal xu' skoltaotik, bu k'alal ja' sventa jlekilaltik y bu k'alal tsk'an ta jt'un no'oxtik el batel jtuktik noxtok. Y ja' yu'un tsots sk'oplal un ti tsk'an chka'ibetik smelol skotol jech chak k'u cha'al le'e sventa xu' xijlok'otik batel un ti ta jme'onaltike. Yu'un li bu'utik tsotsilutike ilbilutik van ti ja' jun lugar ven bu más oy me'on gente ta sba li banamil. Ti ven abul jbatik jech, oy yantik ti ven me'onetik to ek xtoke. Oy k'u van x'ech' to ti k'u x'elan li sme'onalike. Pero li bu'utike xtoke kuybilutik jech chak k'u cha'al jun lugar ti ven ep me'on gente yu'un ta sba li banamile. Pero me yu' mu'yuk k'usi, me mu'yuk ku'untike, komo li k'usi oy yu'unik li yantik kristianoetik, boch'o oy yu'unik to ek batele. Oy, pero ja' tsk'an ta jeltik jutuk un ti jech chak k'u cha'al jnopbentik, laj kal k'u cha'al li chi' ti oy bateltik ta suts'intaotik, para ke xu' jk'eltik batel sa'el jk'ulejaltik, xu' xaval un, bueno, k'u x'elan chipas ti jk'ulej un ti jech chak k'u cha'al lava'ye. Ta jk'eltik el ta yantik videoetik, pero tsots sk'oplal jeltik li jnopbentike. Mu jmalatik ja' tspas skotol li ajvalile y mu jmalatik ti yu'un chyal tal ta vinajel li jk'ulejaltik noxtoke. Tsk'an ta jsa' el jtuktik, tsk'an ta jt'untik el y tsk'an jchanbetik el k'u x'elan la spasik el ek li yantik jk'ulejetike. Me oy stu ava'yik li k'usi laj kal li'e, tunesik batel, ti me mu'yuke, jujun tal k'u x'elan ta jnoptik. Me te tsotsutik, ta jbatik ta yan video.